Hamletson Dohling, Montri ka chnat C&RD, ne da wan buh u mooyurim u wow chna pynthymme noh ya ka yung krehkaam ka Thadlaskein C&RD Block hei lut kamwa 3 klur. Ha ka yalang wa da pynman harud ka nan Thadlaskein, da emlang leh u Montri ka chnat Tourism kamjooh u Sniawbhalang Dhar, u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla, u MDC ka Mukhla wa Yajer u Ailad Bhoi, deilang u CEM ka JHADC u Thombor Shiwat wa kiwi de ki MDC, u DC ka West Jaintia Hills wa kiwi de ki heh sorkar. U Hamlet hawa e yei klam da ong u wa em boon ki yung krehkaam ki block kiwa da e khlem pynchna thymme hadooh 40 snem. Kamtæ kani ka sorkar wa katni da booh bhah ko ka poisa kamwa 120 klur yow chna pynthymme noh ya 40 tylli ki yung krehkaam ki block kiwa katni da booh mooyurim wow sdang noh yei kreh, wei ya kani ka Thadlaskein daw pynchna hei lut kamwa 3 klur. Da pyntip u leh wa ki block wa thymme wa dang pynkha da em ki khynde tylli. Da yaroh u leh ya u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla yei khlan u wow booddien, wei pyntikna wa kani ka block ym dooh ko yeini. Da ong u wa ki yung krehkaam ki block toh kiwa emkaam bha hawa pynkrehkaam ya ki scheme sorkar, khamtam ki kreh 100 sngi namo ka MGNREGS, kawa da wanrah myntoi bha ha ki chnong ki thaw, wei kamjooh leh ka block e yarap bha ko hawa seiñ ya ki SHG kiwa da boon tylli bha katni hapoh ka jylla. Bad haba nga peit ïa ka jinglong jingman jong ka office jong ki block jong ngi hapoh ka state baroh kawei, man man ka por nga ju man leit ban jngoh, ban ïakynduh bad ki BDO, bad ki officers, bad ki staff jong ka block. Bad ha man la ka jaka ba nga leit, nga ïoh tang kawei ka jingud jingnam bad ka jingkyrpad. Kata ka long ba, sir, ka office jong ngi kam long shuh. Tang la jur u slap, la pait um, la jied lut ka ki slap. Kane ka sorkar, ïa kaba ngi don hapoh jingïalam jong Conrad K Sangma. Kane ka sorkar kaba sngap. Kane ka sorkar kaba ai ka attention ïa ki paidbah bad kumjuh ruh ïa ki office, ïa ki officers jong ngi. Lada dei ba ngi leh kyllut, ngin ym poi mynta sngewbha ban buh ïa ni mawrim. Hynrei ba kane ka sorkar kaba shah shkor, kaba response ïa ka jingkhot jong paidbah, kaba response ïa ka jingkyrpad jong ki officers jong ngi, na ka daw ngi la rai ba baroh ka office jong ka block 40 tylli ngin pynbha lut baroh khoit. Hynriew tylli ki block ka kam ka la ïaid shakhmat bad ki la ïaid shna. Bad mynta pat dang la pynïoh sanction sa 120 klur ban mang mar mar 3 klur kawei kawei ka block ban shna. Kane ka dei ka achievement kaba khraw kaba ka sorkar ka leh. Nga wan ban buh i mawrim hangtei hapoh Mairang. Ki tip ïa nga, hadien 58 snem ngi ïoh ka lad kaba pyntikna, ngi ïoh biang ïa ka office ka block kaba thymmai. Mynnin nga wan hapoh Mawkynrew, ki ïoh hadien 40 snem ngi ïoh ïa ka block. La pyntikna ba ngi ïoh pat ïa ka building kaba thymmai. Ka dei ka jingpynbiang ka sorkar ban pyrshang ban ai ki office kiba bha ba bha, ban pynsuk ïa ki officers jong ngi, ka ban pynsuk ïa ki staff jong ngi, bad ruh ka ban pynjan ïa ki paidbah sha office sha ki block. Tæ namar ka dei ka sorkar kaba shah shkor ïa ka jingkyrkhu jong paidbah. Namar ngi ngeit ba ki block office ki dei ki office kaba ki paidbah khamtam shnong kyndong ki sngewtynnat bha ban leit. Kiba bun bha ki kam, kiba bun bha ki scheme ki leit hapoh ki block. Ka long kawei na ki office kaba donkam bad kaba kyrpang jong ka sorkar ïa ki office jong ka block. Tæ na ka daw mynta ka dei ka sorkar ka la rai ban ai thymmai sa khyndai tylli ki block kiba thymmai ha kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Ngi sngewthuh ki block office ki long kum u budlum, ki block office ki long kum ka jingkieng kaba pynjan ïa ki paidbah bad ka sorkar. La sngewtynnat haba nga leit sha man ki block office, ngam ju ïoh kano kano ka jingud ka jingnam na ki paidbah. Ki BDO jong ngi, ki officers jong ngi, ki treasurer bad ki long ruh ki officers kiba ïajan bad paidbah. Haduh mynta ba nga long ka minister ba peit ïa ka C&RD, ngam pat ïoh kawei ka complain ba long ba u BDO, uta u BDO um ju sngap ïa kiba duk, ïa ki nongkyndong, ïa ki rangli ki juki, em, kam pat dang. Baroh ki BDO, ki officers ngi, ki ju ïatrei ryngkat ryngkat bad ki paidbah. Kane ka long kane kaba sngewtynnat. Bad nga ai mynsiem ruh ïa ki officers hapoh block, ba kin long kiba jan bad ki paidbah. Kin ai ka jingshai, kin ai ka jingtip na ka bynta jong ka kam jong ki paidbah ka jong ngi. Bad nga sngewtynnat ban tip ba kane ka block jong phi ne ruh, ka dei ka block kaba ïaid shaphrang. Kane ka block ka pyntrei ruh ïa ka scheme jong ka sorkar pdeng, kaba ki ong kata ka scheme 100 sngi, lane kata ka MGNREGA. Kane ka scheme, ka long ka scheme kaba ïarap ban ai kam ai jam ïa kiba bun ki longkmie, ki rangbah bad ki samla. Bad ym dei tang kata ruh, ka ïarap ruh ban create, da ban shna ïa kita ki development, na ka long ki surok, ki footpath, ki checkdam, bad kumta ter ter. Ka long kawei na ki scheme kaba treikam bha hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi, bad kyrpang na ngi ruh ha kane ka block ka jong phi.